Nu apa sami ini ya? Iya, aktif mi itu juga. Aktif kau spon, nu datang mati. Iya di. Sambala. Eh, aktif mi. Sambala, sombong na. Baru bisa gitu na sombong, awas ko. Ku kerjain ko. Bala mako. Eh, ada yang mau telepon dulu nah. Tunggu di sini ya. Mau ke mana kau? Tunggu dulu. Halo. Halo, Ipang. Di mana ko, Ipang? Di rumah aja ini. Awas mako patolo orang. Dapat ki uang itu. Jual ki HP na sama sepatu. Apa? Bagus ki itu ya, dia bagus itu. Pura-pura mako ada utang sama saya. Tagih ya. Sebentar bisa saya atur ki itu. 2 menit dari sekarang ku telepon ko nah. Iya. Oke, oke. Oh iya, atur sebentar. Eh, dia itu nah, anak itu. Bagus mentong ide na hari-hari. Ah, ini dia mau cewek. Oi, apa sami ini na beber ja? Iya, cika. Eh, bagus na kamera na eh. Foto dulu eh. Eh, jangan mako di situ, Dani, mi itu. Sebab aku jauh simpan mi. Sibaku bede. Peka jalan tu kah? Eh, ka jalan ini juga. Apa tadi serius ku? Kos pok kecil kayaknya. Aja mi. Tikir tanah. Tikir mi pina. Eh, ndak usah, lebih baik sendiri main HP deh. Sendiri mau. Mana nomornya ini? Ah, anu capel. Mau dulu ku telepon ini. Siapa ini? Oh. Halo, halo, bro. Halo, halo. Aku mau bicara ini, sebentar saja. Tapi tidak enak ka ini, ces, mau cerita sama kau. Ih, malu-malu na. Lama ta mo berteman, kenapa malu-malu sekali mau cerita? Bilang mako. Mau bicara apa ko kah? Apalagi? Pinjammu, yang 1 juta itu. Halo? Woi. Halo? Perasaanku sinyalku ini bagus ji. Kenapa begini? Halo, halo? Kenapa suara nu? Putus-putus ki. Kenapa jaringan di sini? Oh, mati sendiri, mati sendiri, woi, woi. Pura-pura lagi mati. Bro. Apa nu bikin itu? Nih, duduk-duduk ji. Duduk-duduk ji. Mau ka ngomong ini. Mau ka serius. Ngomong mako. Malu-malu ka, Bos. Ih, kenapa malu-malu? Ka lama maki berteman. Pinjam uang ta dulu eh. Ndak ada uangku, cik. 1 juta mo, sami. Ndak ada, serius. Nanti ku bayar ki, bro. Serius ka, ndak ada. Ih, ndak bisa ku pulang dulu cari uang. Bagaimana di? Masa lama ta berteman. Ku bayar ki, besok ku bayar, lusa. Ndak ada, cik. Serius ka. Bagaimana ini? Sepatuku mau jual. Ih, ini tentunya saya ku penting ini, penting sekali. Kalau tidak di, mau ka liat ka begini kah? 1 juta, masa aja. Ndak ada, cika. Serius ka. Besok pi balik, besok pi. Ke rumah ma. Ih, baru mau sekarang ini punya anak. Ada pinjamku. Eh, sini dulu. Ya. Sini dulu. Apa? Coba dulu ke pos-pos yang di sana itu. Tuh, lihat ya, ada anak-anak di sana duduk-duduk. Iya, iya. Coba kau nah. Iya, iya. Ke sini lagi. Iya. Bro, depan sekali orang. Depan. Eh, pindah deh. Ayo. Eh, itulah, sekali, Wan, lu, Kak. Jangan pendek, cari-cari baik. Di mana kau lihat ki tadi? Kenapa ndak ada orang? Ih, di mana? Tadi ada di sana. Sekarang di mana? Kenapa ndak ada itu? Tadi ada di sana duduk berdua. Pakai baju sekolah. Pergi kapang. Bagaimana ini? Bagaimana itu uang? Begini. Kau punya apa itu? Harus kasih uang. Di mana bisa jual gitu HP? Berapa kau mau? 1 juta ji, ku perlu ini uang, bayar utang. Hah? Siapa yang tagih? Gue nak gitu. Kencing dulu ah. Iya. Dulu kencing. Iya. Lalu ke sini ada tommi. Kalau ada orang misalkan tanya kita, tanya ki bilang, ada siapa cari ka, jangan bilang. Kau sendiri ji ini, kau sendiri. Iya, iya. Oke, oke. Sendiri ko di sini, Dek? Iya. Ndak ada teman nu? Ndak ada. Mana itu kau? Ini tadi bohong ini. Serius ka, ndak ada. Sendiri ka di sini. Tadi di sana di pos-pos duduk berdua. Sendiri ka di sini. Serius ka, lama ka di sini. Semoga pintar sekali ji Ipang baku acting-acting itu. Kasih patolo ki itu temanku supaya percaya i. Mudah-mudahan pintar ji Ipang. Kenapa dua HP ini? Baru sendiri jako. HP-ku ini yang satu. Ini yang HP deh. HP-ku. Astaga. Mana punya HP ini? Ndak tahu, di sini, lalu pegang HP, nah, dari sini dulu. Ini yang punya utang sama saya. Kalau begitu, ini mau kuambil dah. Tanya kalau ada nah. Maksudku. Iya, Pak. Apa? Dua tadi ini kulihat. Ini HP-na na simpan, na lupa ini. Berarti sama ya? Ndak sama ya. Tadi di sana saya duduk-duduk. Dua lagi. Ayo mi. Yang jelas ada HP yang kudapat. Ayo. Ayo, pen ada nah. Iya. Abu, belum capek lah. Ini mi tadi itu, ada orang tadi tau. Iya, di sini na ambil HP-nu. Serius ka. Dia bilang ini mau jadikan jaminan. Kenapa nu kasih? Ih, di sana ada ya? Kak, kak, kak. Oi. Tunggu dulu. Saya mau pergi dulu sekolah. Jadi mau pulang ko? Iya. Oke, baik. Jalan mo. Iya. Mana mau dikasih, ndak dikasih kalau begitu. Padahal itu mau ke sini, mau ambil apa baru lari ya. Kalau pergi dari Takalar, mau ka? Baru lihat pergi ke mana? Ndak kulihat mi bilang pergi ke mana. Naik motor kita ni jalan ini. Jalan-jalan ji dulu. Baru-baru kah? Iya, baru-baru. Ayo peng kejar ki, ayo. Ayo. Kenapa ndak ditanya memang dari tadi? Ayo, pergi dulu deh. Duduk lagi dulu. Biar itu ada. Oke. Deh, deh. Bagaimana? Mana? Kenapa diambil dulu ki dulu, Bos? Dari mana ko? Dari kencing lah. Kenapa dia ambil HP? Aku di sini. Sengaja mau apa lari? Tidak lah, masa begitu, masa begitu. Baju aku dia. Mari mi peng. Daripada HP yang kuambil. Sudah. Tidak bisa dikasih waktu karena saya juga butuh sekali ini. Bapak celurang aku dong. Daripada ini kuambil, mau ko? Terima di. Nanti saya dulu berpikir. Apa yang kuambilkan? Iya, ambilkan HP itu. Iya. Sudah, kuambilkan HP. Ambil HP-ku. Iya. Dua itu HP. Dua mi dipakai. Iya, tapi saya yang pakai terus. Iya. Iya. Makasih. No, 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 no. Lebih mahal kita punya teman. Ya, jelas. Masih ada 200. Karena berapa harganya ini, apa, dua? Apa bilang lagi? Kasih bajunu. Kasih semua bajua? Iya, semua, semua sepatu, semua, semua. Daripada saya susah lagi. Berikan semua mi, asalkan senang ki, happy-happy sebentar. Iya. Itu yang sepatu. Ih, jangki kaos kakiku. Jangka. Beneran apa kan, Bang? Tapi ya? Ini ya, jadi semua mi. Lunas? Iya, iya. Lain kali jangko pinjam kalau ndak ada uangnu nah. Kita jang maki pinjam. Ndak mau ma. Mau pergi ke Penang? Oke. Bagaimana? Pintar ki deh ku. Iya, iya. Mana HP-nu? Na ambil. Biarin, biarin. Ini aku sakunya. Iya. Iya, oke, oke. Ada ketemuanku, mau pergi dulu, ah. Ih, jadi saya nu tinggal Di sini moko dulu. Tunggu dulu. Di sini moko dulu, tunggui ka. Oke, oke, Pak. Makasih nah. Oke. Kau memang teman yang baik. Oke, oke, oke. Kalau ada perlu, telepon saja. Oke. Kita dapat HP. Iya. Anu, paleng. Ke rumah mau langsung. Iya, oke, iya. Oke, oke. Malam ya, Cak. Nanti lari ya, capek. Tidak ada HP. Wuh, lebih baik tidur. Mana ya capek ini? Butuh na lagi. Oi, oi, oi. Apa ini? Apa ini kau? Mantap sekali ini. Ambil kau baju. Iya, pakai. Ini sepatu. Itu HP, mana HP ya? Buang mi sepatuna. Jang, lebih baik kita jual ki. Iya, baik. Mana HP-na? Laku berapa itu kah? Bisa gitu lagi anu, tambah-tambah coto, beli coto. Pakai selfie dulu lah, bagusna kamerana. Bodoh-bodoh gitu temanku. Ya. Oh, ya, deh, deh, deh. Ayo, pergi jual ki deh. Ayo. Berhasil ki. Berhasil ki, patol ki. Oi, apa nu bikin? Baik sama temanku. Kukasih HP sama sepatuku. Jadi saya ndak pakai sepatu. Berbuat baik sama teman. Coba beng berpikir beng. Itu HP-nu, HP-nu na ambil temannu. Kah untuk apa? Yudi. Mau na jual? Na bi mau bayar pinjam beng. Siapa danga ini kah? Tidak danga-danga jako. Aduh. Bahala mo capek. Bantu ka dulu. Tenang mo, ada ji motor. Iya. Itu motor kuambil. Mau ko? Iya. Iye. Woi, salah kau. Ini mi. Ini mi kah?